Íderaguabana, halíaba lan gayara lan nidin agañeiha duna, busentina natu duna. Ayúdame para que pueda encontrar alguna tienda o algún lugar donde pueda comprar agua. Tengo sed. Halíaba nagañeiha éigini? ¿A dónde puedo encontrar alguna tienda o algún comedor que pueda comprar comida? Halíaba gayara lan nidin aromuga? Busentina aban aromugagülei. Necesito encontrar un hotel o un lugar donde poder dormir. Busentina giñe nidin abinaha guñoun le, áchiga. Quiero encontrar algún lugar de baile donde yo pueda ir, asistir y pasar la noche. Busentina nidin abeluha hama umadagu Garinagu ya Labuga. Quiero ir a pasear con algunos amigos allí en Livingston. Halíaba gayara lan weidin ágoua? ¿Dónde podemos ir a bañarnos? Kaba gayara lan wasubudirun lun wáfayahan luma tidan wapourun o tidan tukutukutu lun gayarabei lan widin abeluha rabounweyu le? ¿A quién podemos conocer para poder viajar con él en algún tuk-tuk o alguna lancha o barco para ir a pasear con él? Ida luba gayara lan nachülün Labuga? ¿Cómo puedo llegar a Livingston? Ida luba gayara lan nachülün Báriu? ¿Cómo puedo llegar a Puerto Barrios? Ida luba gayara lan nachülün Latarü? ¿Cómo puedo llegar a Los Altares? Ida luba gayara lan nachülün lidan Beya Haruti? ¿Cómo puedo llegar a Playa Blanca? Ida luba gayara lan narihin háhurerun irahüñü balu, hadamuridagun Garinagu? ¿Cómo puedo ver que los niños estén jugando pelota o que se reúnan los garífunas? Ida luba gayarabei lan narihin éigagülei hani Garinagu? ¿Dónde puedo encontrar algún comedor donde se pueda vender comida garífuna? Íderaguabana, halíaba lan gayara lan nidin agañeiha duna, busentina natu duna. Ayúdame para que pueda encontrar alguna tienda o algún lugar donde pueda comprar agua. Tengo sed. Halíaba nagañeiha éigini? ¿A dónde puedo encontrar alguna tienda o algún comedor que pueda comprar comida? Halíaba gayara lan nidin aromuga? Busentina aban aromugagülei. Necesito encontrar un hotel o un lugar donde poder dormir. Busentina giñe nidin abinaha guñoun le, áchigagüda. Quiero encontrar algún lugar de baile donde yo pueda ir, asistir y pasar la noche. Busentina nidin abeluha hama umadagu Garinagu ya Labuga. Quiero ir a pasear con algunos amigos allí en Livingston. Halíaba gayara lan weidin ágoua? ¿Dónde podemos ir a bañarnos? Kaba gayara lan wasubudirun lun wáfayahan luma tidan wapourun o tidan tukutukutu lun gayarabei lan widin abeluha rabounweyu le? ¿A quién podemos conocer para poder viajar con él en algún tuk-tuk o alguna lancha o barco para ir a pasear con él? Ida luba gayara lan nachülün Labuga? ¿Cómo puedo llegar a Livingston? Ida luba gayara lan nachülün Báriu? ¿Cómo puedo llegar a Puerto Barrios? Ida luba gayara lan nachülün Latarü? ¿Cómo puedo llegar a Los Altares? Ida luba gayara lan nachülün lidan Beya Haruti? ¿Cómo puedo llegar a Playa Blanca? Ida luba gayara lan narihin háhurerun irahüñü balu, hadamuridagun Garinagu? ¿Cómo puedo ver que los niños estén jugando pelota o que se reúnan los garífunas? Ida luba gayarabei lan narihin éigagülei hani Garinagu? ¿Dónde puedo encontrar algún comedor donde se pueda vender comida garífuna? Íderaguabana, halíaba lan gayara lan nidin agañeiha duna, busentina natu duna. Ayúdame para que pueda encontrar alguna tienda o algún lugar donde pueda comprar agua. Tengo sed. Halíaba nagañeiha éigini? ¿A dónde puedo encontrar alguna tienda o algún comedor que pueda comprar comida? Halíaba gayara lan nidin aromuga? Busentina aban aromugagülei. Necesito encontrar un hotel o un lugar donde poder dormir. Busentina giñe nidin abinaha guñoun le, áchigagüda. Quiero encontrar algún lugar de baile donde yo pueda ir, asistir y pasar la noche. Busentina nidin abeluha hama umadagu Garinagu ya Labuga. Quiero ir a pasear con algunos amigos allí en Livingston. Halíaba gayara lan weidin ágoua? ¿Dónde podemos ir a bañarnos? Kaba gayara lan wasubudirun lun wáfayahan luma tidan wapourun o tidan tukutukutu lun gayarabei lan widin abeluha rabounweyu le? ¿A quién podemos conocer para poder viajar con él en algún tuk-tuk o alguna lancha o barco para ir a pasear con él? Ida luba gayara lan nachülün Labuga? ¿Cómo puedo llegar a Livingston? Ida luba gayara lan nachülün Bariu? ¿Cómo puedo llegar a Puerto Barrios? Ida luba gayara lan nachülün Latarü? ¿Cómo puedo llegar a Los Altares? Ida luba gayara lan nachülün lidan Beya Haruti? ¿Cómo puedo llegar a Playa Blanca? Ida luba gayara lan narihin háhurerun irahüñü balu hadamuridagun Garinagu? ¿Cómo puedo ver que los niños estén jugando pelota o que se reúnan los garífunas? Ida luba gayarabei lan narihin éigagülei hani Garinagu? ¿Dónde puedo encontrar algún comedor donde se pueda Íderagubana, halíaba lan gayara lan nidin agañeiha duna, busentina natu duna. Ayúdame para que pueda encontrar alguna tienda o algún lugar donde pueda comprar agua, tengo sed. Halíaba nagañeiha éigini? ¿A dónde puedo encontrar alguna tienda o algún comedor que pueda comprar comida? Halíaba gayara lan nidin aromuga? Busentina aban aromugagülei. Necesito encontrar un hotel o un lugar donde poder dormir. Busentina giñe nidin abinaha guñoun le, achigagüda. Quiero encontrar algún lugar de baile donde yo pueda ir, asistir y pasar la noche. Busentina nidin ebeluha hama umadagu Garinagu ya Labuga. Quiero ir a pasear con algunos amigos allí en Livingston. Halíaba gayara lan weidin ágoua? ¿Dónde podemos ir a bañarnos? Kaba gayara lan wasubudirun lun wáfayahan luma tidan waporu o tidan tukutuku lun gayarabei lan weidin ebeluha rábounweyu le? ¿A quién podemos conocer para poder viajar con él en algún tuk-tuk o alguna lancha o barco para ir a pasear con él? Ida luba gayara lan nachülün Labuga? ¿Cómo puedo llegar a Livingston? Ida luba gayara lan nachülün Bariu? ¿Cómo puedo llegar a Puerto Barrios? Ida luba gayara lan nachülün Latarü? ¿Cómo puedo llegar a Los Altares? Ida luba gayara lan nachülün lidan Beya Haruti? ¿Cómo puedo llegar a Playa Blanca? Ida luba gayara lan narihin háhurerun irahüñü balu hadamuridagun Garinagu? ¿Cómo puedo ver que los niños estén jugando pelota o que se reúnan los garífunas? Ida luba gayarabei lan narihin éigagülei hani Garinagu? ¿Dónde puedo encontrar algún comedor donde se pueda vender comida garífuna? Íderagubana, halíaba lan gayara lan nidin agañeiha duna, busentina natu duna. Ayúdame para que pueda encontrar alguna tienda o algún lugar donde pueda comprar agua, tengo sed. Halíaba nagañeiha éigini? ¿A dónde puedo encontrar alguna tienda o algún comedor que pueda comprar comida? Halíaba gayara lan nidin aromuga? Busentina aban aromugagülei. Necesito encontrar un hotel o un lugar donde poder dormir. Busentina giñe nidin abinaha guñoun le, achigagüda. Quiero encontrar algún lugar de baile donde yo pueda ir, asistir y pasar la noche. Busentina nidin ebeluha hama umadagu Garinagu ya Labuga. Quiero ir a pasear con algunos amigos allí en Livingston. Halíaba gayara lan weidin ágoua? ¿Dónde podemos ir a bañarnos? Kaba gayara lan wasubudirun lun wáfayahan luma tidan waporu o tidan tukutuku lun gayarabei lan weidin ebeluha rábounweyu le? ¿A quién podemos conocer para poder viajar con él en algún tuk-tuk o alguna lancha o barco para ir a pasear con él? Ida luba gayara lan nachülün Labuga? ¿Cómo puedo llegar a Livingston? Ida luba gayara lan nachülün Bariu? ¿Cómo puedo llegar a Puerto Barrios? Ida luba gayara lan nachülün Latarü? ¿Cómo puedo llegar a Los Altares? Ida luba gayara lan nachülün lidan Beya Haruti? ¿Cómo puedo llegar a Playa Blanca? Ida luba gayara lan narihin háhurerun irahüñü balu hadamuridagun Garinagu? ¿Cómo puedo ver que los niños estén jugando pelota o que se reúnan los garífunas? Ida luba gayarabei lan narihin éigagülei hani Garinagu? ¿Dónde puedo encontrar algún comedor donde se pueda vender comida garífuna?